Go! Dapat sa'yo mo lang na ano, ano. Kami na diri na. Diri na kami sa Ate, ganda! Ate! Ate! Ate, ganda! Ako man! Wait lang kayo. Ay, kay Ricky, Rika. Rika! Para sa rayuan na lang. Si Ate Jamaica, ayun. May tsinelas doon? Kay Madi mo. Picture kami, ma'am! Picture! Kunan mo ako sa likod. Kaya. Yan, sabay, oh. Tara! Yan, yan, yan. Tani, maghanap kamo sa Lingog, pero nakita kita dito. Malulunggang ka pa. Malulunggan ka pa.